हेलो दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन को दबाएं, लाइक, शेयर करें। थोरे जानथे, आत्मा निर्मल हे, भगत है नी, जेन कहींच के लाने गिरी रहा है नी, तिही ल भगवान दर्शन देथे। मैं पहिली बताए था, मन क्रम बचन छाड़ि चतुराई, अउ भजत कृपा करिहैं रघुराई। जे चतुराई से, है नी, काम करही, तेला भगवान ह दर्शन नी दे ददा। जे कहीं चीज नी जान सके, है नी, हाँ, स्वभाव से बिल्कुल शांत हे, है नी, तिही ल भगवान दर्शन देथे। देख, भगवान ल चिन्हत नहीं हो, का कहिथे, कोन अस जी, किहिस हो, है नी, त मोला त राम कथे। त काबर आए हस? कहे, ओला त तेंहा बलाए हस भैया, मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। भात खाए बर तो तें बलाए। लइका कथे, भात खाए बर आए? कथे, हव। त ये तो मोरे पुरतन हे भैया, अढ़ाई किलो। अब तोला दूहूँ त मैं काला खाहूँ? अब हमर घाले छोड़ के आन भैया, दे। का करे, लइका उठ गे, अब पतरी सिलिस गा। ओकर बाद अब गुनमुनात हे, कथे धाले कोन आ गे हो। राम हरों, कथे कहा, अब सही में भगवान ह होही गा। अब मढ़ा दिस, त ओतका दिस गा एक कौंरा भात, एक कौंरा भात दिस नहीं। हाँ, भगवान राम कथे, अउ दे, अतका म नी भरे। देख, भगवान हठ करत हे, काकर करा? लइका करा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सबसे ऊंची प्रेम सबसे ऊपर हे, है नी? बिना प्रेम रीझे नहीं, तुलसी नंद किशोर। अइसे बिना प्रेम के भगवान नी आए ददा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। प्रेम हे तब हठ करत हे, अउ दे। हाथ, अब हाथ म दे दिस ओला गा। अब भगवान खाइस। हाँ, पानी कहाँ हे कथे, हाँ, डब्बा म पानी नी लाने हन, नंदिया म पी डार जा। का करे, नंदिया म मड़िया के पानी पीस भगवान, अउ चले लगे ददा अयोध्यापुरी। ये लइका, हाँ, बइठे हे, कथे देख मोरे भात ला खाना, मही नी अगोरेंव ना। अब अढ़ाई किलो खवइया हे, आधा भात खाही, पेट भरही जी? दू घांव गाय छेके ल दौड़िस, लइका के पच गे। 2 बजे गरवा ल ओइला दिस। 2 बजे मंझनी मंझना, अउ साधु मन भोजन पाके आराम करत रहे। मंझनिया। ये जानथे का, भूख लागिस, तब आरती होथे तहन भात देथे। रात कन देखे रहय, आरती, भात देथे। तब अभी ओइला दे कहिके मंझनी मंझना 2 बजे गरवा ल ओइला दिस। साधु मन सुते हे, अउ आराम करत हे, जाके उठाए, ये बबा, ये बबा। कथे, काय रे? है नी, चल ना त भात दे। नी मिलही, है नी, आरती होही त मिलही। अइसे किहिस गा। त ले ना, अभी कर दे आरती। का हे? 2 बजे आरती होगा पागल? सुबह और शाम के होता है आरती। भूख लागत हे। अढ़ाई, अढ़ाई किलो के लेगे हस, तोला भूख लागत हे। हाँ, तोर सेती हमन अब्बड़ जुवार में खाए हन कहा साधु मन, रांधे रहिन तेला तेला लेगे। अब तोर पेट अउ खना गे। चल, जा पानी वानी पीबे, पानी वानी पी। कठला दिस, डरवा दिस गा। है नी, भूखे रहा है बिचारा ह। रात के खाइस एक घांव, खाए अउ सुते, एक नींद होए ओकर। दिन भर गरवा छेके रहाय। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। दूसरा दिन लइका फेर भात धरिस, हाँ, अब फेर गइया चराए ल जात हे जंगल में। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तब, है नी, गैया चराए नंद लाला, मोर किशन कन्हैया। गैया चराए नंद लाला हो माँ। गैया चराए। गाव ना वो, कई झन के चलथे, ते नी चले, है नी? अब 7 दिन होतिस तब अउ जादा हे करत रहितेंव। दू दिन हे, आज अउ काली, त कम से कम ज्यादा फायदा मिले आप मन ला। हाथ ऊपर जोरदार, कई झन के ये चलथे त ये नी चले। एला चुटरे पे कैसे बने? एला उलाव, एला बजाव, सब लोग गाना हे। डोकरी हो डोकरा, छोकरी हो छोकरा। तब तक गैया चराए नंद लाला, मोर किशन कन्हैया। गैया चराए नंद लाला हो माँ। गैया चराए नंद लाला, मोर किशन कन्हैया। गैया चराए नंद लाला हो माँ। कौने रंग गैया हो मैया, कौने रंग बछरू। कौने रंग गैया हो मैया, कौने रंग बछरू। कौने रंग हवे चरवाहा, मोर किशन कन्हैया। गैया चराए सभी वाला हो माँ। कौने रंग हवे चरवाहा, मोर किशन कन्हैया। गैया चराए नंद लाला हो माँ। ओ गैया चराए नंद लाला हो माँ। गैया चराए नंद लाला हो माँ। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। लइका उही मउहा रुख करा फेर भात मढ़ा दिस, गइया फेर चराथे गा। जइसे 12 बजिस हे, हाँ, लइका फेर पतरी सिलिस ददा, भात फेर होइस, ओकर तो नित्य, है नी, हाँ, नियम रहा, फेर शुरू कर दिस लइका। मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। ओ मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। मेरे राम आइए। है ना? आपो मन के घर में भगवान के आगमन हो। कइसे? सबरी के घर में भगवान किसनी? हाँ दादा। आजे आही, काली आही, संझा आही, बिहनिया आही, आही, आही। मोर घर राम जरूर आही, आही, मोर घर राम जरूर आही। आही, मोर घर राम जरूर आही। आन पड़ गे भगवान ला, तो ये भाव से भजन ला करो कि हमरो घर में भगवान के पदार्पण हो जाए, है नी? हमरो भात ल एको दिन खा लेते महाराज। कर्मा मैया के हाथ से खिचड़ी खाइस नहीं भगवान? प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। प्रेम रिहिस प्रेम। एक तो भाव भगवान के, है ना? भाव के भूखे भगवान, बिना भाव कहीं मिल सकथे? तोर भावे साफ नहीं है त कोई चीज प्राप्त होही का? कइसे? अब बजार जाबे, त कोचनिन कर जाबे, त भाव करे लागही। ए कतका? ए 150। तो उतकिच में ले डारबे? भाव करे लागे। अउ कम नी देस ओ? हाँ, ये हो गया, लागे। कई प्रकार के, माता मन सकथे रुंगे ला, हमन नी सकन। हमन अतका, अतका लगाबे त लगा, नी लगान गा कहीं तहां रेंग देथन हम। अई मारे रुंग रुंगा के ऊ कमती करवाई डारही। जात जात जूरी ला, अतकी ल नी देबे एक जूरी धनिया? तो ए ह तो किरा गे गा, अइसे कर-कुरा के मारे रुंगी डारही। त बिना भाव के कोई चीज मिलथे? नी मिले दादा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। दादा, सारा धनिया नहीं मिले बिना भाव के। कइसे त भगवान मिल जाही? त भाव तो साफ रखना पड़ही। लइका भाव साफ हे, पुकारे लग गे लइका। तब मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। मेरे राम। हाँ, मैं देख डारे हंव ना, अइसे करे हे। अब पहिली दिन नी चेताबे त कइसे बनही? अइसे। हाँ, समझ गे, मोला कहाथे कहिके। ये दारी अउ करबे त अंगरी बताहूं, नाम नी जानहूं त लुगरा कलर ला जानहूं। कइसे? हाँ, उसने मन मोला देखावौ झन दे दादा। सब ताली बजाओ अइसे। हाँ, चुपे हाँ नी बइठना हे इहां। हाथ गोड़ ला बांध के बइठे के का मतलब? कर्म प्रधान विश्व रचि राखा, अउ जो जस करही तसु फल चाखा। कर मतलब हाथ। है नी? वो कर्मा के नाम काबर अमर हो गे? ओकर करम अच्छा हो गे, भगवान ला खिचड़ी खवा दिस। कामे खोयो ह, मुखारी करत रहा है, त मुखारी के एक डेढ़ हालत हो दे। ननमुन बात है, त माता है ना, कइसे? अब माता के, ओकरे स्तन पान के हम जिए हन, माता बिना भगवान अधूरा है, है नी? माता पिता रिहिस कौशल्या दशरथ तब तो राम अइस, कइसे? देवकी बसदेव रिहिस तब तो कृष्ण अइस, त माता के ऋण से कोनो उबर हो सकथे? भगवान जनम लिही नहीं, त दई ददा के ऋण से वहू उरिन नी हो सके। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तो सबले बड़े माता पिता, देवी देवता अउ गुरु, ये तीनों के आशीर्वाद हो गे, त हम भगवान प्रसन्न है। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। लइका पुकारे लग गे, मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। जइसे पुकारिस हे, त दूसरा दिन सीता मैया ह, हाँ, सलगा बरा रांधे रहे गा। काली नी खाई दई, गरमी बढ़ गे। अब आई बरा रांधे सीता, कथे काली नी खाए महाराज, त आज रांधे हंव। जइसे वो बरा धरे रहा, ये लइका फेर पुकारिस गा, मेरे राम आइए। अइसे कहिके वो बरा ल मढ़ा दिस। सीता कथे वो दे, वो दे, फेर जात हे आप। एको कौंरा त खा लेतो वो। मे राखहूं त नी मिठाए वो, अइसे किहिस गा। सीता मैया ल कथे सीता, अयोध्या में तो रोज खाथों। भगत मन कभू कभू बलाथे वो। हाँ, हम जात हन। सीता मैया ह, वो तो दिमाग गरम हो गे ओका। सीता मैया कथे, हम नी जानन दई, वो भगत हे धुन भक्तिन हे तेला। कइसे? वो भगत हे धुन भक्तिन तेला जानन हन? हमू जाबो तोर सन में। ते कहाँ जाबे? उहां भोमरा जरथे, कांटा गड़थे ते। उहां जंगल में बिचारा ह बलाथे। हम जाबो। हाँ, जाबे त चल, वो कुढ़ो दे रथे, जुड़ा जाही भात। अब दू झन होगे दादा, राम जी अउ जानकी माता। चल, अब दोनों झन पहुंच गे, लइका आंखी मूंदे हे, "मेरे राम आइए, भगवान आइए।" अब दोनों झन आई, अब बइठी, अब भात ल कुढ़ो रहा हे तेमे, हवा म धुर्रा चघ गे हे, चांटी मन चढ़त हे, माछी बइठत हे, ओला देख के सीता माता के मन में खिन्नता होगे, "हे भगवान, देख तो, 56 भोग बनाए हे तेला छोड़ के ये धुर्रा माटी खाए ल आथे दई।" हे, त भगवान वो भात के भूखे नहीं हे, वो तो प्रेम के भूखे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। जइसे पहुंचिस हे सीता मैया ह, वो ह बइठ गे गा, भट के आंखी ल उघार के देखथे, या, ते फेर आगे जी, कहाथे त तें त बलाए हस जी, त ये कोन हे? कथे हमर घरवाली हे। त यहू देए ल लागही, अब तोर मन का हे भगवान। लइका के मन ह साफ हे, अपन खाही अउ दूसरा ल थोरे छोड़ही। फेर उठ गे गा, फेर दू ठन पतरी सिली अउ सिलत सिलत वो गोठियाथे। आई, अपन आथे त आथे, अपन घरवाली ल लान डारे हे। अब एकक कांवरा दिस गा, त वो ओकर में भाव नहीं हे, गोटी होगे हे, माटी होगे हे कहिके, धुर्रा चघ गे हे, वो तो भाव से देथे। हाँ, भगवान ल दिस, सीता मैया ल दिस, त एकर मन में खिन्नता रहय दादा। अब भगवान दार भात झोंकाइस अउ खाए के शुरू, अब भगवान खाथे त ये नी खाही, एकर मन में कसमल रहिस हे का, के धुर्रा माटी होगे हे कहिके। जइसे एके कांवरा खाही, बड़े जान गोटी ल चाप पारिस गा, कटरम ले। राम सरकार कथे चना हे वो, कथे। वो तो उद्दे फल दे दिस भगवान। कोई प्रेम से, हे नी, देथे तेकर ऊपर शंका मत करते। सीता मैया हांस ल उद्दे सजा दे दिस, हे नी, कटरम ले गोटी ल चाप पारिस। राम सरकार कथे, "चना हे वो।" कथे, अब का कही वो बिचारी, वो तो सवाद पागे हे ओकर। खाइस, अउ अतके अकन दिस त अतका सुंदर लागिस सीता मैया। हाँ, हाथ धोइस, पानी वानी पीन, तब कहे लगे, "महाराज, हमन वहाँ छप्पन भोग लग बनाथन, घीवे घीव तेनी मिठाई दई। अब ए लइका दतकी चकन दिस ते हा, हई नी, अब्बड़ मिठाई से, काली नाश्ता नी बनाओ में हा किस। कइसे? इंचे दम मरबो। ये तो 12 बजे बलाथे अउ काला नाश्ता बनाओ।" अउ राम सरकार अउ सीता जी दोनों झन सुनता बंधा गे, अब दूजी झन ल बांटे तेकर पेट भरी हो, लइका पेट नी भरे, अउ ये मन डेरा बांधा थे। राम जी अउ सीता जी। ये लइका फेर खाइस, पेट नी भरिस दादा, 2 बजे गरवा ल फेर रोए लागिस। दूसरा साधु उठा, "ये बाबा, ये बाबा।" कथे, "काय रे?" "ले उनका आरती कर।" "2 बजे आरती होगा पागल, शाम के आरती होगा।" "भूख लागथे।" कथे, "तोर पेट खनाए रथे, अढ़ाई अढ़ाई किलो खाथस, एक जुआर नी दिस ते फेर आ जाथस, चल।" दबा दे साधु मन ला, का करे बिचारा ह, पानी वाले पी कठलाए, हई नी? हाँ, सांझ होय त एक जुआर खाए, अउ एक जुआर खाए अउ सुते दादा, हाँ। एक नींद हो, उतान सुते त अस नाक बाजे, कथा, थके रहे बिचारा। सब साधु मन ओकर कर ले भागे। खा झुकाए त यहाँ भाग, सब साधु देखे, कइसे, खान दे ना, कमात तो हे बिचारा। हई नी, सुते, उतान सुते त नाक बाजे, अब्बड़ नाक बाजथे, छोकरा मन के। डोकरा मन के अउ, काबर खोला जा रथे उंकर नाक। घटारा, घटारा, अब्बड़ गारी देथे माता मन, अइसे नी सुतस, घटर, घटर करत अस। कमाए धमारे दई एकर घटारा फरारा मारत होई कई। अउ जवन हमन कटकथे। कइसे करथे जवन हमन के, ओकर में कार्बन आ जाथे हो। कइसे? सब गारी देथे माता मन, घटरे घटर कमाए धमारे। एकर नाक में पोनील गोंज तो रे। अरे पोनील गोंजबे त कति सांस नी हो, मर हर जाही ते। कइसे? अउ तुमन झन हंसो, तुहरो नाक बाजथे। हमीच मन बदनाम होबो जी, हमर सिंगल पॉइंट हे, इनकर डबल पॉइंट। माता मन के दू किसम के बाजथे, पहला नंबर के कइसे बाजही दाई मन के, सिनीपिटी, सिनीपिटी कहिता गा, अउ दूसरा नंबर के संगीन हे, काबर? एमे फूली, एमे नथली, हाथे मऊ त कति ले हवा जाही, छेका नी जथे, वो बारीक वाला हे, वो कइसे कही? सी, सी कथे। हमर हाईवे रोड हे, पल्ला भागथे गाड़ी, ब्रेकर नहीं हे, थोरे रुकही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। सुते गा एक नींद होय, तीसरा दिन एमन सुनता बंधा हे ना, कोन कोन? राम जी अउ, हई नी? हाँ, सीता मैया, नाश्ता नी बने हे ना, अउ नहा खोर के देखत हे, कतका जुआन चिल्लही लही कही। कइसे? अउ एती लइका गइया चराए ला, तीसरा दिन पहुंचत हे भात धर के। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हई नी? जंगल जंगल झाड़ी झाड़ी, हो जो सवैया, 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 मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ, हो जो रमैया ला, मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ, हो जो रमैया, मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ, हो जो रमैया ला, मंदिर मंदिर तीरथ तीरथ, हो जो रमैया। द्वारका वृंदावन ला, द्वारका वृंदावन ला, द्वारका वृंदावन, अउ काशी के डगरिया, मंदिर लइका तीसरा दिन पहुंचे हे, भात ल मढ़ा दिस अउ गइया फेर चरात हे गा। 12 बजे से नेट, हाँ, तब पतरी सिलिस, भात ल कुढ़ोइस, ओकर तो नित प्रतिदिन नियम रहय बिचारा के। फेर शुरू करत हे, मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। ओ मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। भगवान का पुकारा हे, ये लइका, मेरे राम आइए। राम सरकार माला जाप करत हे, नाश्ता तो मिले नइ हे बिचारा, वो तो उंचे खाबो कहि के सुनता बंधाय हे। एक्के घाव पुकारिस ओ लइका हा, मेरे राम आइए। सीता जी कथे, हाँ हाँ, मिस कॉल आगे, चल। वो राम ल पुकारत हे अउ दूसरा जान डारे। अउ सही बात हे, कहीं तोर कर काम हे अउ तें फोन करबे नहीं, ओला पइसा कौड़ी देना हे, वो तोर बैलेंस सिरा जाही, फेर नहीं उठाय। अउ तोर से लेना हे त एक घाव मिस कॉल करबे, सट ले लगा दी। आंव का जी कही, त काम हे मतलब उहाँ खाना हे। कइसे? सीता जी, एक्के घाव पुकारिस हे, मेरे राम आइए। माता कथे, चाहा मिस कॉल आगे, चल। चिल्ला डारिस वो कथे, हाँ, अउ चल दई, कुढ़ो दे रथे जुड़ा दे। देख, ओतका दिन ले वो गारी देत रहिस हे, अउ अपने आप आगे ददा। राम सीता दोनों झन निकलत रहय, अउ निकलत हे जाय बर, त ओती ले दू झन आत रहय। कोन कोन? लखन लाल अउ उर्मिला। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। एती राम अउ सीता जी जात हे, ओती लखन लाल अउ उर्मिला आत रहय, अउ दोनों झन आइस त प्रणाम करिस गा। प्रणाम बड़े भइया। हाँ, खुशी रह, हई नी, प्रणाम। हाँ। दीदी, कहाँ जात हव? कहाँ जात हव? पिकनिक जात हन वो। कहाँ जात हन? अइ त रांधे रुंधे के सामान नइ लागे, कइसे? वो तो चुरे चुराए हे। उहाँ जाव खा, अइ त हमू मन ल जान ना, वो तो नंगत कर रथे कहा। वो लइका पेट नइ भरे, इहाँ संख्या बाढ़त। चार झन होगे ददा, राम अउ सीता जी रही ते रही, उहाँ लखन लाल उर्मिला, चार झन पहुँचिन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मेरे राम आइए, ये लइका पुकारत हे। मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। अइसे किहिस गा। चारों झन पहुँचिन, अब बइठिन। उर्मिला कथे, सही म नंगत कन भात हे दीदी। कहाँ 2.5 किलो भात एको कनी जी, लेकिन ओकरे पुरता हे, ओला वो मन का जाने। अब हमन तो 2 दिन होगे, इहेंचे दमोरथन ते सीता मैया। अब बइठिन, अब बइठिन, त भट ले आँखी उघारिस लइका हा। फेर आगे जी कथे, फेर बलाय हे जी, हई नी? ये मन कोन हे किहिस गा। हाँ, तें मोर भई ए, वो भई बहू ए। घुसिया गे लइका हा गा। इहाँ पूरत नइ हे, होटल बंधा डारे हे ए मन। एक झन आइस तब बन गे, दू झन आइस तब बन गे, अउ वहाँ चार झन होगे। हाँ, यहू मन ला देल लागही कथे, तोर मन का हे गा? लइका उठ गे। हाँ, फेर सिलाथे गुनगुनाथे, अपन मन आथे त आथे, अपन भई बहू मन ला लाने हे। अब मढ़ाइस गा, भात अतकी अतकी दिस। हाँ, लखन लाल ल अतकी भात दे दिस गा। चार चार झन हे ता, ओकर बर तो पूरे नइ, पेट नइ भरे बिचारा के, हई नी? अतकी दिस, लखन लाल कथे, अउ दे किहिस गा, घुसिया गे लइका। हाँ, सबो ल खा डार, कोन बलाय हे तोला किहिस। वो राम ला बलाय हे, लक्ष्मण ला थोरे बलाय रिहिसे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब कोनो भोजन पाय ल बइठे हे, अउ सबो ल खा डार, तोला कोन बलाइस रे कइबे त खाही? लखन लाल ल उसने कहि दिस, देंव तेला नइ खात हस, अउ मांगत हस, सबो ल खा डार, कोन बलाय हे तोला? लखन लाल सीट ले होगे गा। राम सरकार कथे, ले भइया, जतकी देबे, ततकी दे दे। वो अतका कन दे रिहिस तेमे के आधा ल अउ हेर दिस वो। लखन लाल कथे, फोकट केहेंव बबा, अउ घाटा होगे। लेकिन कृपा देखो भगवान के, हई नी, वो अतकीच कन लखन लाल भोजन ल पाय नइ सकिस जी। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अरे सबरी के बेर सुदामा के ता तू रुचि मुचि भोग लगाए। सबरी के बेर सुदामा के ता तू रुचि मुचि भोग लगाए प्रभु। सबरी के बेर सुदामा के ता तू रुचि मुचि भोग लगाए प्रभु। सबरी के बेर सुदामा के ता तू रुचि मुचि भोग लगाए प्रभु। दुर्योधन के मेवा त्यागे। दुर्योधन के मेवा त्यागे। राग विदुर घर खाए हो राम। राग विदुर घर खाए हो राम। सबरी के बेर सुदामा के ता तू रुचि मुचि भोग लगाए प्रभु। हे बबा, हई नी, लखन लाल अउ दे केहे रिहिस, अतकी भात ला नी खाय सकिस गा। हाँ, राम सरकार कथे, लखन लाल, ले न भोजन। कोन जनी भैया, खवाते नइ हे, कइसे ते। अगल चिगल खाइस, उहाँ ले पानी वानी पी। हाँ, उर्मिला कथे, दीदी, आज बहुत सुंदर लागिस बहिनी, ओकरे सेती त हमन डेरा बांधे हन इहाँ रे। लखन लाल कथे काली, हई नी, लखन लाल कहे लगे, उर्मिला। कथे, काय महाराज? काली नाश्ता मत बनाबे रे, कस के दमोरहूँ भात। आज खाय के मौका नी पाय रहेंव। ए मन सुनता बंधा गे, ए लइका के पेट नी भरिस गा। लइका खाय, पेट नी भरे। बिचारा 2.5 किलो खवइया, गरवा ल छेके। हाँ, ए मन तो सरी ल खा देथे भगवान, कहिके पहुंचिस लइका ह, खिसिया गे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। पहुंचे लगे वो लइका, कहाँ जाथे, हई नी, आश्रम। 2 बजे गरवा ल ओइला दिस, अउ साधु ल जा हलइस गा। हाँ, ये बाबा, ये बाबा कथे, घुसिया गे, हई नी। हाँ, साधु, काय? लेव गा, आरती करो कथे। 2 बजे आरती होगा पागल? ये लइका खाए पिए नहीं रहेगा, ये तो भूखा सन लागे, जा। 2 बजे आरती होगा? अइसे किहिस गा। तब तो कहे लग गे गा, का का लेखत बोथत तेला कइसे करता? खाथे, वो मन जाथे, अइसे किहिस लइका। हई नी, वो मन जाथे अउ खाथे। काला बिहनिया ले भोग लगाथो तुमन, सरी भात ला त हमर खाय जाथे ओमन। बिहनिया ले उठो, वहाँ ठिनिन ठिनिन घंटी बजाथो, चोवा चंदन लगाथो, काला भोग लगाथो? ओमन वहाँ खाथे। कोन हरे? अइसे किहिस। उही मंदिर में हे ते मन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। लइका रोय ल लग गे अउ चिल्लाइस तब सब साधु सकला गे। का होगे? खाथे हमर भात ला। कोन हा? वो मंदिर में हे ते हा। हई नी, अइसे किहिस, पागल, नहात नी देखन, तोर हाथ के खाही? मुखारी करथस धुन नी करस तेकर हाथ के? हमन वहाँ 4 बजे उठथन, वेद पठन करथन, चोवा चंदन लगाथन, हई नी, भगवान ल स्नान करवाथन, वेद मंत्र पढ़ के भगवान ला भोग लगाथन। आज ले हमन लइची दाना ल चढ़ाथन, तेला नी खाय। वो चांटी खाथे, फेर भगवान नी खाय। ते तोरे हाथ के भगवान खाही रे? खाथे, अइसे किहिस। चल, पागल गतर के किहिस, तोरे हाथ के खाही भगवान? त दुनिया हा, हई नी, भगत ला पागल समझथे। वो दुनिया से निराला रथे ना। मैं पहिली बताएंव का, भगवान दर्शन कोन ला देथे? जे हर चीज से विरक्त हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। दुनिया कइही, ए कहीं नी जाने गा, उही जानथे हो। कइसे? उही ल भगवान दर्शन देथे ददा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ना जाने किस भेष में बाबा मिल जाए भगवान रे। ना जाने किस भेष में बाबा मिल जाए भगवान रे। बड़े प्यार से मिलना सबसे तुम जग में इंसान रे। बड़े प्यार से मिलना सबसे तुम जग में इंसान रे। ना जाने किस भेष में बाबा मिल जाए भगवान रे। ना जाने किस भेष में बाबा मिल जाए भगवान रे। ना जाने किस भेष में बाबा मिल जाए भगवान रे। ना जाने किस भेष में बाबा मिल जाए भगवान रे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कोन जनी कब भगवान के दर्शन होगे? मैं पहिली बतायंव का, एक कलयुग हे ददा। अब कलयुग में धनुष धर के ही राम जी हा, हई नी, बांसुरी धर के ही, शंकर जी त्रिशूल धर के ही, से बात नहीं। कोन जनी का संकट के समय म तोर साथ दे दिस ना, उही तो भगवान। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। कई जन दिनचर्या म गोठियात रथे, वाह, हमर सत ददा खड़े नहीं होते करो, खड़े होइस हे जी, भगवान हे हमर बर भइया। संकट के समय म सहायता कर दिस, उही तो भगवान हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ये कइसे विपत्ति ल टार देथे उही भगवान। आजकल हमन दुख हो जाथे, हव, कई जन दुख भोगथे, हमन अब्बड़ पूजा पाठ करथन इहाँ, तब ले उसने के उसने हन बहिनी, अउ जे अत्याचारी करत हे, वह बिल्डिंग ढालत हे, कहात रहत। भगत मन के मन में जल्दी बात आथे, बात। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हव, रात दिन हमन भगवान के आराधना करत हन, हर नवरात्रि में जोत जलात हन, पूजा पाठ करत हन, ते कहीं नहीं बहिनी, हमन भगवान अब्बड़ सजा देथे, दुख ऊपर दुख। अउ जे कहीं पूजा पाठ नइ करे, कहीं नइ करे, ते मन वहाँ देख आराम से जियाथे। दू जन उसने संगवारी रहंय गा, एक झन बचपन से भगत होइस, अउ एक झन बचपन से लफरहा होगे, चोट्टा लबरा। अउ चोट्टा लबरा होइस ते वहाँ बिल्डिंग ढाल डारे हे ददा। अब ये बचपन से भजन करत हे, तेकर पाँव म चप्पल नहीं, हाँ, चप्पल नहीं। एक दिन दोनों झन नदी तीर में संघर गे, अउ नदी तीर में संघरिन तब कहे लगिस, देख, बात का दिन ले भगवान के पूजा करे, का करे? अब मोला देखत हस, कइसे? देखत हस, जूता मोजा सब लगा हे, डबल मंजिल हे, गाड़ी म चलत हँव, अउ तोर कर पाँव म चप्पल नइ हे। दुख होगे बिचारा ला, हई नी? अउ नहात आत रहय, आत रहय त हब्बड़ के बमरी कांटा रहे रहय। हाँ, सल सल ले पाँव म गड़ गे। अउ पाँव म गड़िस तहन बइठ गे, ओला तीरे के हिम्मत नहीं, रोत रहय। उही डहर ले एक झन साधु पहुंचिस, देखिस ओकर कल्लई ला त कांटा ल हेरिस गा, हेरिस त साधु कथे महाराज, बचपन से मैं भजन कीर्तन करत हंव, एक झन मोर साथी ते अभी मोला ठोकर मार के गिस हे, है नी? जनम से वो कभी पूजा जाने, न पाठ जाने, न भक्ति जाने। अउ वो डबल मंजिल, हाँ, गाड़ी में चलत हे। अउ मैं बचपन से भगवान के आराधना करत हंव। त एहा दे, पाँव म चप्पल नहीं, छेदा दे दहो। कहे लगे, "बेटा, है नी, भगवान तोर ऊपर अब्बड़ कृपा करे हे।" कइसे? अगले जनम में का करम करे रहे जानथस? कइसे? अगले जनम में तोर करम ठीक नइ रिहिसे, ओकरे सेती फल ल भोगत हस। अउ अगले जनम के करम अइसे रहिस, ते अभी समय म तोला सूरी मिले रहतिस, सूरी। एहा देह बेधाय रहतिस हे। ए बेधातिस ते बांचते? त भगवान के भजन करे तेकरे सेती, ओ पांव ला नान चन कांटा म तोर सूरी ला काट दिस, अउ कांटा म ओ दुख ला काट दे हे तोर। नानमुन बात हे, पांव म कांटा ह गड़ गे त बन गे, एमे गड़तिस त बांचते? कइसे? तोर जीवन ल बचा दिस भगवान। त ओ कइसे बढ़े हे कथे, अगले जनम में अच्छा करम कर रहिस। ए जनम के, हाँ, है नी, करम शुरू होही त हम देखबे ओकर पतन होना शुरू हो जाही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अउ तोर अगले समय के दुख कट गे, अब ते सुख पाबे बेटा। तोर सूरी असन ल काट दिस नान चन कांटा ल गड़वा के। भगवान के दया ए होथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। मन में दुख मत मान, अइसे किहिस नी, ओ समझ गे कथे, "हव गुरुजी।" कुछ करनी, कुछ करम गति, कुछ पूर्वज के भाग। अगले जनम में ते करम करे, तेला भोगे ल लागही। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाँ, सबरी काबर भगवान ल पाइस, ओ अगले जनम के राज रानी हे, अगले जनम के महारानी हे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। राजा के पत्नी, अउ राजा के पत्नी पूरा मेला में गिन गा त साधु मन बइठे रहय सब। साधु के दर्शन करहूं कहिके ओकर मन, है नी, अब्बड़ व्याकुल हो गे। राजा कहे लगे, "कोई जरूरत नहीं, राज रानी अंदर रहो, बाहर आने कोई मतलब नहीं।" अइसे खिड़की बाट ले देखे, साधु के चरण ल छी लेतेंव कहिके ओकर मन में दुख हो गे, अउ उही गंगा जी म जाके प्राण ल दे दिस। भाई, साधु के चरण ल नइ छियेन हमन, है नी? संत महात्मा के दर्शन नइ करेन, त ए मेला से का मतलब दई? अउ ए बड़े आदमी बने से का मतलब? मोला अगले जनम में गरीब घर जनम देबे महाराज, अउ गरीब घर जनम देबे, कोई प्रकार के मोला बंदिश नइ होय, ओकर चरण कमल ला प्राप्त करहूं मैं कहिके ओ भाव से ओ गंगा म डूब गे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तब सबरी बने। अउ ओला दुनिया पागल कहत हे, पगली हे, जगह जगह ल बहारे बिचारी, है नी? हाँ, जगह जगह ल बहारे, हाँ, राम आही कहिके। साधु मन देखे कथे, "पगली हो गे हे गा, एकरे बहारे ल भगवान आही जी, जगह जगह ल बहारत रथे।" त गा, है नी? ए, भगवान ल एक दिन आना पड़ गे, तोला आना पड़ही राम, तोला आना पड़ही राम, तोला आना पड़ही राम, तोला आना पड़ही राम। दीन दुखी के कुटिया में एक दिन तोला आना, दीन दुखी के कुटिया में एक दिन तोला आना। उठहा धरम ला मोर बनाना पड़ही राम, उठहा धरम ला मोर बनाना पड़ही राम, तोला आना पड़ही राम, तोला आना पड़ही राम, तोला आना पड़ही राम, तोला आना पड़ही राम। तोला आना पड़ही राम, तोला आना पड़ही राम, तोला आना पड़ही राम, तोला आना पड़ही राम। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। तो भगवान, है नी, दया करथे, कृपा करथे, ते ओकर लाइन में रहिबे त तो। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। है नी, मेरे झोपड़ी के भाग जाग जाएंगे, राम आएंगे। आराधना करत हे तब तो आइस भगवान। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। ए लइका फेर पुकारे लग गे चौथा दिवस के बाद, है नी? हाँ, जाके साधु मन करा कहे लग गे, "काला तुमन भोग लगाथो, हमर घर भात ल खाथे, चल।" पागल गता के, तोरे हाथ से भगवान भात खाही? नहाथा दूनी नहा समन आज ले नहा तुम देखे हम चल। कइसे? लइका रोवत जात रहय गा, तब बड़े महात्मा माला जाप करत रहय, कथे, "बेटा, आ, काय? भूख लागत हे? तब भात ल त लेगे रे।" "खाथे ओ मां, मंदिर के मां।" "खाथे?" कथे, "हव।" "भूख लागत हे?" कथे, "हव।" "ले, चाहा वाहा ल पी ले।" कथे, "हम नइ पियन।" ओ ढलढला चाहा ल पीस। "ले, खस्ता वस्ता बोर बुरा।" "हाँ, ओइसने होही, जम जाही भाई।" हाँ, खस्ता वस्ता बोरिस, खाइस, ओकर बाद आत्मा शांत होइस, तब महात्मा कहे लग गे, "कोन खाथे बेटा तोर भात ल?" कथे, "पहिली दिन गेन महाराज।" प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। अब पहिली दिन गेन त भात ल लेगेन, त मंतर पढ़थो त प्रसाद बन जाथे का गा? कथे, "हव बेटा।" हव, त हमला तो नइ आय गा साधु मंतर, न ब्राह्मण मंतर नइ आय, वेद मंतर। त का करे? कथे, अपन मन से मंतर पढ़ेन। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। है नी, साधु कहे लगे, कोन खाथे? त हम मंतर वंतर नइ जानेन महाराज। अउ मंतर पढ़बे त प्रसाद बन जाथे का गा? कथे हव बेटा, अइसे किहिस गा। त का मंतर पढ़े? भात ल कोहेन तहन शुरू करेन महाराज। मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। ओ मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। प्रेम से बोल गुरुदेव भगवान की जय। ताने बना दे, कथे कोन हे? राम हरों किहिस। अब भात ल देंव, खाइस अउ चल दिस, महूं ल नइ अगोरिस महाराज। हाँ, दूसरा दिन ओकर घर वाली ल लाने रिहिस, अब्बड़ सुंदर, लक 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 गहना पहिर रिहिस गा। का नाम? कथे सीता माता की। एकनी दे रहेंव, अउ मांगिस त आधा ल अउ हेर देंव गा। साधु के आंख से आंसू गिर गे, वाह बेटा, तहीं पक्का साधु अस रे। हमन ए दाढ़ी बढ़ाएन त बेकार हे। अतका दिन ले हमन लइची दाना ल चढ़ाएन, तेला नइ खाय भगवान। अउ तोर हाथ से भगवान भोजन पाइस बेटा, बड़ा धन्यवाद। ले काली अउ लेग जाबे। कथे, मैं ठेका नइ ले हंव, मला खवाय के। रात दिन मोरेच बांटा ल खवाहूं, त कइसे? काली सोझ बा एक बोरी दार चाउर दुहू किहिस। त एक एक बोरी ल कइसे कर? 2.5 किलो त मोरे गा, बांचही तेला ओमन खाही। साधु खुश होगे, ले तोर मन से लेग जाबे जा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। होत बिहनिया एक बोरी दार चाउर धरिस ददा, एक धार टुकना म हरदी, मिर्चा, तेल, सामग्री, अउ बोही, अउ गाय ढीलिस अउ लेगत हे, अउ साधु रहते मन कथे, एक एक बोरी ल कइसे? तोला का करना हे, कमात तो हे, खाही ओ दा। जान, मंझनिया हला काम करथे तो कहा। तेकर ले दिन भर रांधही अउ खाही। ओमन का जाने काबर लेगथे। अउ लेगिस अउ दार चाउर ल मढ़ा दिस गा। एती चार झन सुनता हे। सीता मैया, उर्मिला, हे नी? नास्ता वास्ता मत बना बहिनी, ओ तो 12 बजे चिल्लाथे। चिल्लाही तहन जाबो कहा। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। राम जी लखन लाल एमन सब सुनता हे। हे नी? लइका सोचिस, हे भगवान, आन दारी चुर जाय रहय, अउ चुर जाय त 12 बजे आय, ओमन खाय त मैं खाहूं। अब आज चुरे नइ हे, अब 12 बजे बलाहूं त चुरत चुरत ले 2 बज जाही, त भूख म ही मरहूं। तेकर ले, अब 10 बजे बलाना हे किहिस ओ। अब पतरी वतरी सिलिस, ओ तो चाउर बोरी बोरी माढ़े, चुरे उरे नइ हे। अउ शुरू करिस लइका ह, काबर? 10 बजे बलाहूं, आही त चुरत ले 12 बजे चुर जाही, उही समय म भोजन मिल जाही, कहिके ओ दिमाग लगाय। अब पतरी ल जठइस अउ शुरू करिस, एमन 12 बजे कहिके आराम से नहाथे। 12 बजे चिल्लाही कहिके, ये दसे बजे शुरू कर दिस ददा। मेरे राम आइए, भगवान आइए। हाथ ऊपर जोरदार। तहूं मन पुकारो दाई हो। ओ लइका के पुकार म इही से बात नइ। ये कथा ल मैं काबर खोले हंव? ये भक्तमाल के कथा आय। हे नी? हव, कलयुग के घट कथा। हाय, मैं भगवान ला प्राप्त करे हो लइका। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। भक्ति, हे नी, सच्चा हो तो भगवान प्रकट होथे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाथ ऊपर सब ला टांगना हे। कइसे? तुलसीदास तो कलयुग के, कइसे भगवान ओला दर्शन दे दिस? त ओकर बर युग के कोई महत्व नइ हे ददा। तोर मन म श्रद्धा होना चाहिए, विश्वास होना चाहिए, भगवान कोई ना कोई रूप म तोर सहायता जरूर करे। प्रेम से बोल दुर्गा मैया की जय। हाथ ऊपर, सब ला ताली बजाना हे। तुंहरो घर के भात ला खाय बर आय कहत हवों, सुकुरदुम हो जाथव। सब ला ताली बजाना। मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। ओ मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। लइका उसने पुकारे महाराज, हे नी? 10 बजे पुकारथे लइका, मेरे राम आइए। सीता जी कथे, "उर्मिला, चल, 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 ओ जल्दी चिल्लाथे यार।" अई त हम तो मूड़ नी कोरेन, खोपा म परपाल ले आबे तहन कोरत रह। ओ जुड़ा जाही बहिनी, बुढ़ो दे रथे। का करे, अबक तबक पहिरिन, अउ निकले लगे। यही आन दिन तो 12 बजे चिल्लाय बहिनी। हे नी, आज भुखा गे हो या का? हव, जा, जा, खाहू। ओ कइसे दिमाग लगा हे, ओला जानही बिचारा। अउ चारों झन निकलथे, राम, लक्ष्मण, सीता जी अउ उर्मिला, ये चारों झन निकलत रहय, त ओती ले चार झन अउ आत रहय। भरत, शत्रुघ्न, श्रुतकीर्ति, फेर मांडवी। चार झन एती ले जात हे, चार झन ओती ले आत हे, भेंट होगे गा। प्रणाम बड़े भइया, कथे खुशी रह। कहाँ जात हो गा? लखन लाल कथे, पिकनिक जात हन जी। हे नी, भइया मन ला 2 दिन होगे, काली हमू मन संग रहेन। भरत कथे, पिकनिक जात हो? कथे, हव। त रांधे गढ़े के समान नी लागे, कइसे? ओ तो चुरे चुराय वाला हे गा, जाव खा। तहूं मन ला लेवा, जानना ओ त नंगत के रथे कहिस गा। चार झन रहय ते आठ झन होगे ददा। चारों बहिनी अउ चारों भइया। प्रेम से बोल दुर्गा मइया की जय। अब निकलत रहय, अब जइसे निकलत हे त गेट में खड़े होगे कोन? बजरंग बली खड़े हे। त गा, जय हो पवन देव, थोरकन हवा आन देव कहा। हे नी, जब ले ओ अयोध्या म डेरा डारे हे, तब ले नी टरत हे हनुमान जी। कहाँ जात हो प्रभु सब्बो झन? अउ लखन लाल कथे, पिकनिक जात हन। त इहाँ नी रांधे हो जी? हाँ। त नी रांधे त मैं काला? चल ना, तहूं जाबे त उहाँ। उहाँ चुरे रथे, जाना हे, खाना हे। उसने वाला हे जी? कथे, हव। चल भाई, नौ झन होगे ददा। कइसे? आघू म राम जी, हव, लखन, भरत, शत्रुघ्न, माता मन अउ सब ले पाछू म गदा वाला ददा रहय। अउ चलत हे, ये लइका पुकारत हे, मेरे राम आइए, भगवान आइए, मेरे भोजन को भोग लगाइए। अइसे कहि पुकारत रहा लइका। हव, बट में आंखी ल उघारे एक डहर। अंदर ही कइसे जल्दी आ जाय, आज कइसे नी आत हे। अब देखिस गा, हाँ, आव, आव, खाहू आज खा। ओ तो चुरे नहीं हे, बोरी बोरी चाउर माढ़े हे। हव, जइसे अइसे राम सरकार तीर में कथे तहन, बाबू, हाँ, चल पतरी वतरी। कहे लगे, आज पतरी के कोई रोल नहीं हे। कइसे? ये सोच भाई, दार चाउर माढ़े हे, रांधो, अउ महूं देव कहिस गा। राम सरकार कथे, एकरे सेती 10 बज्जी गाड़ी कूदे हे ददा। अइसे कहिस गा। अब देखत देखत ओ पाछू म देख डारिस, त पाछू म रहय कोन? प्रेम से बोल दुर्गा मइया की जय। हे नी? हाँ। हनुमान जी महाराज, प्रेम से बोल दुर्गा मइया की जय। हनुमान जी हे। हनुमान जी देखिस तब कहे लगे, ओ कोन हे गा? बजरंग बली हे। त कथा म सुने रहय ददा लइका। चल दिस, जय बजरंग बली, कथे खुशी रह। हे नी? तिही डोंगरी ल उठाय रहे गा हाथ म? ओ कथा म सुने लइका। हनुमान जी कथे, हव। त काबर उठाय डोंगरी ला? सजीवन बूटी ल गे रहे, तेला धर के आ जाते। हनुमान जी कथे, टूरा बड़ा चतुरा हे। हे नी, काबर, डोंगरी ल काबर नाने? तेला बता जी। अइसे कहिस तब कहे लगे, बेटा, एके ठन जड़ी ल नानतेंव त लखन लाल ह जीवित होतिस। कइसे? हाँ, उहाँ अउ अब्बड़ अकन जड़ी बूटी रहिस। अउ पहाड़ ल नानेंव त तो भारतवर्ष म बैदराज मन सब जड़ी बूटी ज्ञाता होइन। कइसे? हाँ, ओकरे बरे बर? कथे, हव। अउ ओतका बड़ डोंगरी ल उठा दे? कथे, हव। त एक काम कर, पथरा नान, चूल्हा बना जी कहिस। हे नी? चूल्हा बनाहूं? कथे, हव। त का बात हे? चुरही त तो खाबे। हाँ, हनुमान जी कथे, इही पिकनिक हे जी? कथे, त चुरही त खाबे ददा। ओ तो चुरे नहीं, लखन लाल कथे, कइसे? अब नी चुरे ते हमन का करबो भाई? आज हमन ला रांध के खवाना हे। प्रेम से बोल दुर्गा मइया की जय। ए दे, अइसे प्रेम से दुर्गा मइया की जय। हनुमान जी बड़े बड़े पथरा नानथे, मढ़ाथे, चूल्हा बनाथे। भरत शत्रुघ्न कथे, हे नी? हव, रांधे के जिम्मेदारी हमार। हव, हे नी? माता मन अमनिया करत हे साग भाजी ला। बांच गे तीन झन। हव, सीता मइया, लखन लाल अउ राम सरकार। राम सरकार कथे, रंधई गढ़ई मोर से नी जमे भइया कहाथों। ओतका दिन ले खाय हे ओकर करजा। हे नी? चलो रांधो अउ देव कहिस त राम सरकार कथे, रंधई गढ़ई मोर से नी जमे गा। हे नी? हाँ, ओ छूट गे। मैं खाय भर ल जानथों ददा, रंधई गढ़ई नी जमे। भगवान सही हे, मंदिर में बिहनिया भोग लगे, साधु मन पूजा करथे, आरती पूजा, त उहाँ खाथे। 12 बजे भोग लगही, तब राजभोग खाही, रात के अयोध्यापुरी म खाथे, ओ कहाँ रंधई गढ़ई जानही बिचारा। लखन लाल देखिस, लखन लाल कथे, मैं रांधथों गा, फेर मोर से जादा चुरचुर हो जाथे। मोर ने से डारथों मैं जी। अब कोनो नी खाहू त का मतलब, वहू छूट गे। बांच गे कोन? सीता मइया। सीता कथे, हाँ, राम सरकार कहे लगे, देखो, ओतका दिन ले भगत हमन ला खवाय हे, त आज हमर पारी भगत